Mamakukunapa yachaykuna, kawsaykuna, yuyaykunapash shamuy kawsaypak sumak pacha. Imashinalla kapankichik, tukuykunallata allikuman kashpaka allipachami kapankichik. Alli shamushkakuna kanakupaychik, Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Kay washapi pi yanapak rimak achilkarashka Rafael Pérez Anrango kapani. Hatun Tupu llaktapi kanakupanchik, kay llaktakuka sakiripan Cotacachi kitipi, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi. Kay llaktakuka 87 watakukunata paktachik kapan, kay kallari apukuna tiyarishkamanta nishpaka. Chay kashkamantapash mamakukunapak rimay tushuri rikuchikukunata charishpa kapan. Kaykunapi paktalla katinakupashun. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay TV. Su servidor, tras de TV, Rafael Pérez Anrango. Estamos en la comunidad Topo Grande, que queda en el cantón Cotacachi, provincia de Imbabura del Ecuador. La comunidad, al cumplir 87 años de vida jurídica, se celebra con pasarela de los mayores. Esperamos que nos acompañe. Shinapacha Hatun Tupu llakta 87 wata paktakuykunamanta ñanpurikunata paktachishpa kanakupan. Ari, imashinalla kay ñawpapi rikupanchik llaktata ñawpaman pushak apukuna, mashi Pedro Vinueza, shinallata pukllakkunamantapash ñawpaman apak mashikuna. Pipi Rubidia, ari, paypash kaypi paktalla kapan. Shinami kapan, tayta mamakukuna, kaypimi ña chariparkanchik ñukanchik participante mamakukunata, paykukunapa experienciakukunata kaykupi rikuchinkapa shamushka kaparka, nachu? Queremos agradecer a nuestro jurado calificador, Vinicio Quinchiguango, quien nos acompaña como organizador del Pawkar Churakuy Pasarela de Moda Indígena, primera, segunda y tercera edición. Y también aquí junto a nosotros con Jonathan Quishpe, quien nos están ayudando como jurados calificadores en este día por los 87 años de vida jurídica de nuestra comunidad San Vicente de Topo Grande. ¡Que viva Topo Grande! ¡Que viva! ¡Que viva! Gracias. Kuyayay, Hatun Tupu! Kuyayay, Tupu! Así es, agradecemos a todos quienes están acompañando en nuestro gran aniversario como la comunidad de San Vicente de Topo Grande, que cumple ya 87 años de vida jurídica. Mencionó, mi nombre es Vinicio Quinchiguango. Gracias a Andreita que se ha tomado la molestia en invitarme. Muchas gracias. Tenemos un empate entre tres jatucos, como decimos, ¿no? A las abuelitas, ¿no? Tenemos la señora María Carmen Monroy, la señora Michita Chico y Dolores Morales. Por favor, si es tan gentiles las abuelitas, que nos ayuden una vez más pasando la pasarela y así definir los puestos, por favor. Ñukanchik mamakukuna kapanmi María Carmen Monroy, Michita Chico, Dolores Morales. Paykukunami mañayta shinapan paykukunata kay escenariopi kutin presentarishka kapachun. Mama Carmen Monroy, Hatun Tupu llaktakumanta, pay kayshina rikuchikripan. Charipanmi 75 años, kay Topo Grande llaktakumanta. Makikuta waktashpa kumpañapashunchik ñukanchik mamakuta. Quitomanta shamukuni, Quitomanta shamukuni, Villamanta shamukuni, Villamanta shamukuni. Kay tunukutaka Cotacachi warmikunaman, Otavalo warmikunaman, Ibarra warmikunaman, Imbabura tukuy warmikunaman charanchik. Warmikunawan kantashun. Pacho Sánchez Huactago, Pacho Sánchez Huactago, chaymantata shamukuni, chaymantata shamukuni, Quitomanta shamukuni, Quitomanta shamukuni, chaymanta shamukuni, chaymanta shamukuni. Allipacha, allipacha, agradecipanchik ñukanchik mama María Carmen Monroykuta, kaykupi participankapak shamupashkamanta. Shinapacha ñukanchik runa llaktakunapak kawsay. Kaypi rikushpaka Hatun Tupu llaktapi mama Michi Chico, Rumiñahui Anrangowan, paypak churiku. Así es, fuerte los aplausos a Mercedes Chico, con 72 años de edad, viene desde la comuna de Turuco. Makikuta waktashpa kumpapashunchik ñukanchik mama Michitakuta. Turuco llaktamanta kaykupi kumpañankapak shamushka kapan. Allipacha, allipacha. ¿Dónde está la barra de nuestra mamita Dolores Morales? San Miguel. ¡Eso! ¡Fuerte aplauso para nuestra mamita Dolores Morales, que viene desde la comunidad San Miguel! Sufro por un amor curandero, sufro por un amor curandero, aunque esté lejos de mi lado, no me puede olvidar. Bailando mi vida, con gusto, meneando la callada, y también los chihuahuas. Allipacha, allipacha. Makikuta waktashpa yupaychapashunchik ñukanchik mama María Dolores Morales. Dolores Morales, San Miguel llaktakumanta. Así es, ahora sí, jurado calificador, busque el desempate y pongamos ya a nuestras grandes candidatas. Por favor, también pedimos a todas las candidatas acercarse aquí al frente. Mama ganadorakunata charipanchik, pero shinallata tukuyllakullatami kaypika ganadoras kapan, ¿shinachu? Shinaka kaykupi ashalla pastelkuta tukuyllakuman karashpaka ripanchik. Y shinallata agradecepanchik Panadería y Pastelería Pan Calientito, propietarios Saidita Rotingo y Sebastián Túquerres. Paykunaka kapanmi barrio El Ejidomanta. Shinapash paykunapa auspiciota agradecepanchik, kaykupi ñukanchik mama ganadorakukunapa chusku tortakuta karankapak shamupashkamanta. Shinapacha hatun Tupu llakta 87 wata paktaymanta kay shina mamakukunata paykunapa kawsayta rikuchichun kimichishka kapan, ¿nachu? Así es, esta pasarela tradicional tuvo como finalidad revalorar la identidad cultural kichwa a través de la vestimenta tradicional y ancestral, destacando los saberes, formas y símbolos que han sido transmitidos de generación en generación. Este evento pretende poner en el foco las formas antiguas de vestir que han sido parte del cotidiano, de las celebraciones andinas, de los rituales y de la vida comunitaria kichwa, reconociendo en ellas una expresión profunda de la historia, resistencia y espiritualidad de nuestros pueblos. Agradecemos a todos por estar presentes aquí en nuestra querida comunidad San Vicente de Topo Grande, en nuestro aniversario de 87 años de vida jurídica. Ahora sí, vamos a decir las ganadoras que se han desenvuelto un poquito mejor nomás, pero todas han sido grandes participantes y fuertes sus experiencias, y gracias por compartir, venir. Espero que el próximo año también nos acompañen y vengan, no tengan miedo, y así vamos a crecer todos aquí en la comunidad de San Vicente de Topo Grande. Por los 87 años de vida jurídica hemos realizado el concurso de la pasarela Warmi Razu. Ahora vamos a anunciar al cuarto lugar a Margarita Yacelga. Makikuta waktapashunchik. Fuerte los aplausos. Cuarto lugarpi charipanchik ñukanchik mama Margarita Yacelga, de la comunidad San Vicente de Topo Grande. Como tercer lugar tenemos a María Carmen Monroy. Fuerte los aplausos. pi charipanchik ñukanchik mama María Carmen Monroy. Paykuka San Vicente de Topo Grande llaktakumantami kapan. Como segundo lugar tenemos a... ¿A quién? Mercedes Chico, de la comuna de Turuco. Michita. Ñukanchik mama Michita segundo lugarkupimi kidapashka, Turuco llaktakumanta. Y como primer lugar tenemos a Dolores Morales, de la comuna San Miguel. Makikuta waktapashunchik. Pay, pay, Dios.